Everywhere. Ya, deng bula rwai. Bar mo lek wo, ingu la rot fi Juba. Juba de malu biga e gwaj shunu? Ha? Juba de malu nas ma murtain fi Juba ya akwana? Something fishy mashi fi Juba, Juba wo ye. Ha? Beled bita Salva Kiir ma ya de. Beled ta Salva Kiir, ita bigum kede bas, ita biduk zol bi asaya kede, and ma fi zol bi sijin ita. Nobody. Ma fi zol bi sijin ita. Ita biktul zol zatu. Gwe ran kede bas, bi akol nyin kede bas, u ma fi zol bi sal ita. So Juba, yo Shuluk bi gulu gal ngan kaj laj bungon. Ngan kaj laj bungon. Juba de bikun de Khartoum yom dak de. Yom dak de, we want people bi katu. Utum gada lab Lungara bi Khartoum de. Yom Khartoum de bijiri de, wallahi utum bi kore. Shuluk gal shunu, gal wen ya, Omar Bashir ma gaid. Omar Bashir nut. U fi Dam Sariya, u fi yal Nyakong, u fi yal munu, wa amin tagil. Ila Lungara dugu bas kul ma yom. Fi yom Sabit fi Lungara ta Shuluk. Fi yom Lahad fi Lungara ta Shuluk. Fi yom Juma fi Lungara ta Shuluk. Ata ma yom da talga bal tum kede Shuluk gal ya pinyiring. Pinyiring ke ngop. Pinyiring kef? Gada amul lek warning kul ma yom de piny rach, ma ta lab Lungara. Ma ta lab Lungara, piny rach. Be gina chan ka da Anyua ko piny rach. Uwa piny rach, be gina chan ka da gila ko piny rach. Lo galu Anyua gal piny rach da de, you need to know. Ma ta lab Lungara sakit, wita ma barif basil shunu bukura. Asa yo Shuluk de bada fi Juba tani. Uman gada lab Lungara, uman nasa Khartoum. Khartoum yom dak de, uman nasa. Ta Omar Bashir, talo dinum, taradum, ajat bitam fadal fi Khartoum. Asa Shuluk de gada lab Lungara bas na bas. Kul ma yom Lungara bas. Lungara bita kus, Lungara bita zuwaj, Lungara bita shunu, Lungara ta kanisa ko, ya Shuluk malkum? Dola, ma fi zol gada lab Lungara. Le de gabila wahid bas gada lab Lungara? Why bas only one tribe? Ita shuf Denka de al gaid fi Juba de, zol gaid be silah bitau. Nuer al gaid fi Juba de, zol gaid ma jana bitau. Nas bita Equatoria zatu, zol gaid ma asaya bitau, ma fanga bitau. Ila gabila bi lab Lungara kulu yom, gabila de. Ita gada lab, what do you know? Ita barif shunu? Ita gada lab Lungara le? Lisa uman ma faham, gal ada ma Ras Kuong gaid fi Juba, u munu gaid fi Juba, u Olany gaid fi Juba. Di changu moja ala Juba. Yom nas bijiri fi Juba dak de, de bikun de ajat bita Khartoum dak de. Lana nas del, they don't wanna learn, ma yataallam min ajat ta Khartoum. Badal talim guruj bitak de, ma ta lab be Lungara, kut guruj bitak de le yom al aswad. Lana nas bijiri bara fi Juba de. Denka bugul lek agiga kede de gal bai e gwaj. Juba kene koja bi kat fi Juba. Yeah, it will never take long. Koja bi kat fi Juba ina de. De Denka yo gadi gulu bi luga bita uman, nas bijiri fi Juba de. Lana Juba biga ma fi hukuma. Ai zol indu hukuma bitau. Ai zol indu jesh bitau. Ai zol indu shunu bitau. Salva Kiir is not in control of nobody. Salva Kiir de ma masul bita ai zol fi Juba inak. Salva Kiir de ma rais bita Junub Sudan. Lana ai zol indu dola bitau fi dakhil Juba. Ai zol indu dola bitau, ai zol indu jesh bitau, UN indu jesh bitau. Munu indu jesh bitau. Nas lamu yom da de kulu gal nas bita salam. Nas gaidin fi Juba ai zol indu jesh bitau. Wa salam bitau ma helu. Wa salam bitau ma nafazu. Ila nas ze de bi got fi mahal wahid kef yani? Ma jamnu go go ga jam ma ji go baad shoya. Lakin uman ma faham. Na diktor ko inde, ana biji bugul le jamnu go go ga jam ma ji go baad shoya. Ajat de bi karab baad shoya. Yala fi baad Shuluk bugul, gal wen ya, Juba de ma Salva Kiir fi. Salva Kiir mumkin gowi min Omar Bashir, bikun gowi min Omar Bashir? Omar Bashir wen ya Junubin? Utum ma tataalim min tarik bitak. Omar Bashir wen? So, haja de biga kaab fi Juba, ajat biga batal. It's not longer a joke. De ma kalam fara tani. Ajat de biga karab kede. Asa buyut ta Shuluk jadau tet. Shuluk gam sabah de. Wala pinya leng pinya dong. Ngop, pinya leng pinya dong ke ma amshi beled bitak. Ta baji ta amal aradi ta dong. Ta lab Lungara kul ma yom. Ta amal buyut. Wa aradi bitak Denka Padang shalo. Denka Padang basit de gada tarad ita. Uta nyakam aradi ta Juba. Juba gal la, ye. Juba gal la, no, no, Shuluk de bamshi. Shuluk de zatu tara uman yo akaab min Denka zatu. Ya, Denka gadi shil bagar bas. Lakin Denka ma gadi shil aradi. Yo Shuluk gadi shil aradi bita Equatoria ya asa de. Gadi bana, gadi lab Lungara everywhere. King bita uman de rahal fi Juba. Del nas bita Equatoria bagul ya akwana kalam de kef? What is going on here, motherfucker, huh? King de rahal fi Juba. Uman biga ba amal zatu. Uman ba raga nufusu fi Juba. Paramount chief fulan, Barnaba de paramount chief de, rod yo jabu de, munu yo jabu. Nas Equatoria gal aywa, utum Shuluk de, Denka Padang gadi nyakam aradi bitana, utum baji nyakam aradi bitana. Anina ge kutul utum. No, asa de, jadau buyut ta Shuluk tet, bujadau tet one by one. Yala nas gadi kore. Wala ya ma gwa gadang de de. No, no, shut the fuck up. Ita ma basib beled bitak. Arad bitak zol tani gadi shilu. Uta jidi shil arad bita zol tani. Ita zol bilid shunu? Ita zol wamu shunu? Ita sib arad bitak le Denka Padang. Denka Padang sagar de. Uta ji Juba. Uta shil arad bita Juba. Ila lo nas Juba gal asa arad bitana nyakamu. Ila ta gul gal la la la, kef ita gad kore kul ma yom ta arad bitak nyakamu. Shuluk gad kore kul ma yom Denka Padang. Shuluk bomshi fakana Denka Padang. Shuluk bomshi kanisa Denka Padang. Shuluk bomshi wen, bumut de fi mugabir Denka Padang. Ba kalam shunu? Kalam aradi. Aradi munu shalu? Denka Padang. U le ita bishil aradi ta Juba? Ya kosom, le ita gad shil aradi ta Juba kaman? Ita basib aradi bitak fi Ala Nil tiji shil aradi ta Juba. Asa Juba amul haja kwes, taradu uman kulu, taradu uman kulu, damar biyut de kulu. De nas ma kwesin. De sejmanin, nas bilidin. Taba, Denka Padang tarad dinek, tasib arad bitak le Denka Padang Malakal, uta jidi shil arad bita Juba. Wasa nas Juba gad kalam, gal la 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 la, nas Juba de lewtu ma kalam, uman ma ba kalam kef? Uman ma ba kalam kef, bita gad nyakam aradi bita uman. Asa Denga biga kwes zatu, Denga gad jib bagar bitau, u bagar mumkin shilo ay wokit. Lakin Shuluk gad gisim aradi bita Equatoria. Shuluk gad gisim aradi bita Equatoria. Ita indak mishkila ta aradi, ita mshi ta amul haja zede le zol tani. So, wali bita Equatoria de, tarad Shuluk de kulu, tarad Shuluk de bara kulu, taradu kulu, kali uman imshi beled bitam. Lanu nas ma nafain. Ita ma mumkin ta nyakam mal ta zol tani, u taradu de mal tani. Eh, de je, wala pinya leng, pinya tong? Pinya leng, no, shut the fuck up. Pinya leng, pinya tong, uba tenga wana wan. Uba tenga wana wan. Pinya wi, wi jang, uba nyak jang, pinya kal jang, ubi, uba kal pinya tong. Mang ning chola gi ma gok. Lakin nas Equatoria uman shagalin kwes. Uman shagalin kwes. Tarad dinum de kulum. Tarad uman kulu, Shuluk de. Taradu kulu. Be king bitam da taradu. Lo Salva Kiir ma gal ay haja de. De Salva Kiir yau mishkila bas. De yau mishkila ta Equatoria bas. Kan bet ta king de bajdaw tet. Lakin Salva Kiir bukun zalan. Salva Kiir bukun zalan lo jadaw bet ta king tet. Ita kan king, ita ma basib beled ta Shuluk, u ta ral beled ta zol tani. Ita basib beled ta Shuluk, shi ta amul awamat be king, king, king. Ata nas Adut Kiir, nas Adut Kiir baji zahar bamshi lew. Fi gal de king. King bita munu? King bita munu bi mal ta zol tani? King ma gad fi aradi bitau, king biga refugee. King ma barif community bitau gad wen. Baktulu community bitau fi Ala Nil, gad lab lungara fi Juba. De king bita wen? De ma king tani. De lakbata sakit. So, king de biga lucky bas, ashan Equatoria kan bishil bet bitau. Lakin ashan Salva Kiir batala dinak. Salva Kiir batala dinak. Lo inta aba king de, Salva Kiir batala dinak. Amshi bil bab Shuluk de, taradu, Olony da, taradu. Olony da, taradu, shil bet bitau. Olony shal sila ashan shakal ma Denga Apadang. Yala Olony ma indu bet fi Malakal. Olony ma indu bet fi Malakal. Yiji yamal bet fi Juba. Shuwe. Olony ma indu bet fi Malakal. Yiji yamal bet fi Juba, fi beled ta Bari. Wa Apadang gad fi aradi bitau. Utum gal da haja kwes? Utum shuf da haja kwes? No, Equatoria indu hak. Equatoria de indu hak. Zol al baba Equatoria bi lisan bitau de be kalam aradi da, de zol bilit. Ai zol gad kore min Shuluk. Da de Equatoria gad tarad Shuluk da, de zol bilit. Ita zol gad. Ita ma basib aradi bitak ba Malakal. Denga Apadang sagar gad tala dinak. Ita shal bet ta king, shal bet ta Olony, bet ta baba de kulu. Shom shur, kalam farik sakit. Shom shur, kalam farik sakit. Denga Apadang busumma aradi bita Shuluk de Wunkur. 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 Fi gidam bitakum de, fi gidam Olony, fi gidam Farmi, Wunkur. Farmi ma indu bet fi Malakal. Olony ma indu bet fi Malakal. King ma indu bet fi Malakal. U ta ji ta amal fawda fi beled ta zol tani. Wa indakum gadiya, ze gadiya bita aradi. Nas Equatoria gad kore min kawen. Nas Jange gad shil aradi bitana. Jange gad shil aradi bitana. Tara Jange ma gad shil aradi bitau. Jange gad jib bagar bas. U bagar, hukuma mumkin yiji bara yom wahid yagulu bagar de arja Bahr el Ghazal, de bagar ta Salva Kiir. De bagar ta Bor, arja Bor. Lakin zol gad shil aradi bita Equatoria asa de Shuluk. Lanu uman biga bigisim aradi bita Equatoria illegally, bara ganun. Shuluk biga bigisim aradi bita Equatoria. Biga bamal biyut bas fi gaba. Yala king bita uman bijib zol wahid. Wallahi barnamij ya, ita ya zol bita Central Equatoria. Nguji ta yong na ga. Nguji ta yong na. King basib mushakil bita aradi bitau, yiji nyakam aradi ta zol tani. De king bita shunu de? De king bita shunu ya akwana? Wenu, wenu, wenu adala fi male? Wenu hagiga fi male? What the fuck it is? King bisib aradi bitau, iji nyakam aradi ta zol tani ma community bitau. Asa Shuluk yau biga aglabiya, gabila akbar fi Juba. Malu nas biga malian fi Juba, uman ma gaid kuruj. Uman ma gaid zira, matar gaid inzil, shar 5. Ma Shuluk amshi beled bitak. Ita ma bi zira fi Equatoria. Uman amal zira zatu fi Equatoria. Just imagine, oh, imagine, oh, imagine. Uman amal zira fi Equatoria, uman ma indu zira fi beled ta uman. Shuluk amal zira fi Equatoria, uman ma indu zira fi ta uman, fi beled ta uman. Beled ta uman fadi bas. Matar gaid inzil de, ma fi zol gaid kuruj. Yala sajmanin ral fi Equatoria, lungara kul ma yom. Lungara bita dinkum, wallahi taradu uman kulu. De king bas yau bisibu, lanu Salva Kiir fi. Lo Salva Kiir ma fi de, kan bataradu king de zatu, lanu ma king tani. King al Apadang bataradu fi aradi bitau. King, Apadang shal bet bitau. Wu iji amal bet fi Juba ma community bitau. Community bi ma iji gog. Community bi ma iji gog. Gaid nyakam aradi ta zol tani. Gal ana shilna sila ba kalam pin shalla. Pin shalla galabu de pin ta Equatoria. Pin shalla galabu de pin ta Equatoria. Ita ma bi gud fi aradi bitau, ita shil aradi ta Shuluk, aradi ta Equatoria. Asa Equatoria biga binig nas. Zol bas al bi shitim Equatoria bi kalam de, de zol bilit sakit. Ita ma bi gud fi aradi ta zol ta amal awasa, mushakil jai. So deng bula roi. De shunu ma ji mon bar le ganda yungula roi fi Juba da ko akat fi Juba bas kul ma yom. Wallahi ana der Juba de karab, ana der shuf shuf. Uman ijiri ze Khartoum tani. Lanu nas bilidin. De gabila kala aradi bitau gabal kede, mashi Khartoum. Ayya gad bi Khartoum kulu lungara, lungara, lungara. Lungara, ata ma Himeti ja tala din u taradu uman. Asa badal uman imshi beled ta uman, uman ja zatu fi beled ta Equatoria. Lungara bas, lungara bas. Nas janin, uman balab lungara. Utum balga gurush bita lungara de min wen? U dola taban kede de. Dola boktul nas, gaid kore, yal janin. Mustashfa ma fi, shunu ma fi. Utum balga haja de min wen? Nas zatu, Bari zatu al indu aradi zatu biga mutasabin. Bari zatu al indu aradi zatu biga mutasabin. Lanu sajman de jai min wen? Sajman balab Lungara fi bet ta zol tani kulu ma yom. Uman amal nufud rijal fi Juba. Lakin fi beled ta Junub, Malakal nak, Padang gaid nik uman kulum. Padang gaid nik uman kulum fi Malakal nak. Uman iji amal daj fi Juba fi aradi ta zol tani. Mida gwej. Tiji tinyakam aradi ta zol tani. Inta gadiya, inta sib gadiya da. Wa tiji tinyakam aradi ta zol tani. Bet ta King shalu, bet ta Olony shalu, bet ta Faram shalu, biyut ta nas kulu shalu. Be sila katir, sham shur, sham, sham shur fi Juba. Sham shur fi Juba, fi tani balab Lungara zatu bi Terekeka. Nas bita Terekeka, tal tarad nas del Shuluk de, al balab Lungara bi sila fi Terekeka da. Kan uman imshi beled kam? Sila de ma jabu shan ilabu be Lungara, sila de jabu shan itaradu Denka Padang. Sila de ma jabu le Lungara ya akwan. Sila de jabu shan ishilu Denka Padang fi aradi bitau. Denka Padang igum fi aradi Shuluk. Lakin uman ja fi Juba be sila de. Uman yau gaid bi Terekeka, sham shur, Olony jari bi jumbas, ya Olony de gaid jari bi jumbas fi aradi ta zol tani, ma fi fadiya, ma fi fadiya ya akwan. Sham shur fi aradi ta Equatoria, yala nas Equatoria bugul shunu? Sham shur kan bukun fi aradi ta Shuluk. Sham shur ma bijibu fi Equatoria. Ashan Equatoria de shabu bas nas kwesin. Lakin asa Equatoria now, they waking up now. Uman gal la, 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 tara gabila al gaid nyakam aradi bitana de ma Denka, de Shuluk. Oh yeah. Gabila al gaid nyakam aradi bitana de, de ma Denka, de Shuluk. Lanu Denka ma gaid lab Lungara katir. Denka indu midan wahid bas, midan bita wrestling. Midan uman bamshi lab kota hinak de. Uman bi jada hinak de. Kalas, ay zol bamshi bet. Lakin ay midan fi Juba indu Shuluk. Ay midan fi Juba indu Shuluk. Ay midan. Ya nas biga zatu, ras bita Equatoria wagif. Nas de ya akwana, fi zol fadal fi Malakal? Kalam Malakal bitaum de biga kef? What happened to this Malakal, Malbakal, Malakal, Malbakal, Malakal? Utum jinnanuna everywhere. Nas Emmanuel Ajawin, Malakal. Nas Lam Akol, Malakal. Nas Pagan Amum, Malakal. Nas ya Denka Jam, Malakal de wen? De biga Equatoria ya akwana? What kind of bullshit it is? Sajmanin del malu zede? So lo Equatoria gaid kaf min Denka, Equatoria ma mumkin kaf min Shuluk. Ai, lo gaid kaf min Denka, Equatoria ma mumkin kaf min Shuluk. Equatoria de bagdar shakla ta Shuluk. Equatoria de shil Shuluk de bara, Shuluk de taradu, taradu kulu. Taradu kulu be King bitau. Lo kan fi tariga taradu King zatu. Lakin Salva Kiir zatu de ran a ida fe, huwa bamshi bamal difa le King. Lanu Salva Kiir de ran a liab, de ran a goba liab. Salva Kiir de ran a goba liab, de zol bita mushakil. Bisib King bita Shuluk iral fi Juba, badal King igod fi aradi bitau. Gaid amal support ashan King isib aradi bitau fadi. Badal Salva Kiir bagul le King, ya King, ai King ma gaid god fi mal ta zol tani. King bagod fi mal bitau. King banadu King fi aradi bitau. Ma fi King banadu King fi aradi bita zol tani. Ita amshi agod fi beled inak. Ana baji lek. Ma Nimeiri kan gaid imshi Fashoda. Omar Bashir kan amal salam fi Fashoda fi 1997. Omar Bashir kan amal salam fi Fashoda fi 1997 ma Riek Machar u Lam Akol. Nimeiri, Sadiq al Mahdi, Suwar al Dahab, nas gaid imshi Fashoda. Salva Kiir kan bagul le zol bitau de, King de, da ana baji fi Fashoda. King ma bagod fi mal tani. King bagod fi aradi bitau. Ashan shab bagod. Ashan baden lo election ja, election baji Shuluk gurush, kalas Shuluk amal zira kalas. U Agwelek de ana badi lu sila. Agwelek de ana badi lu hajat kulu to protect you in Fashoda, to protect Shuluk. Agwelek ana badi lu sila de kulu le himaya ta Shuluk. Lakin Agwelek lo, salam le sila fi Terekeka. U King ja fi Juba na Bari. U Shuluk ja fi Juba kulu. Yala le utum gaid shiti ma Padang, ma kala Padang ishil aradi de? Ma asa utum ral fi Juba be jesh bitakum kulukum. Ol ke ya tiang awen awen. Tiang awen awen. Why nas gaid shakalu Padang ma kalam aradi le? Aradi de wenu? Agwelek ras fi Juba, Agwelek ras fi Juba bi sila. Gaid lab Lungara fi Juba. King gaid lab Lungara fi Juba. Shuluk gaid lab Lungara fi Juba. So aradi ya, le Padang fi mushakil bitau said. Ma Padang sibu igod fi mal da. Badal nas mut sakit, Padang sibu. Lo fi Nuer zatu der iji shil aradi de kede shilu. Lanu aradi de faida bitau shunu lo de fadi? Hunu kuru, hunu ngod, hunu ngod fadi ma fi zol fogo. Panyikang, Panyikang fadi ma fi zol fogo. Dole, Batar, beled bitana fadi ma fi zol fogo. Nas kulu be jesh bitau ral fi Juba. Mita gweda ta Juba. Lungara bas. Wala gaid lab Lungara. King gaid lab Lungara. Muhammad gaid lab Lungara. Ubaj gaid lab Lungara. Utum gaid lab Lungara fi aradi ta zol tani. De nas shunu zede? De sajmanin ta shunu zede? Sila de kan shalu be ilabu be Lungara, au sila de kan shalu ashan yaminu be aradi ta Shuluk? Ya ma Bari, Wani fi, Wani bi amal himaya le aradi bitau. Mobutu Mamur bi amal himaya le aradi bitau. Equatoria fi kulu. Equatoria ma derukum ya. De kalam bita shunu zede? Yala uman gaid kalam gilada binu kalam bita gal Equatoria amal target. No, nobody is targeting you, motherfucker. Nobody is targeting Shuluk. De Shuluk yau gaid shil aradi ta Equatoria. Awal haja, kusum, ita ma ba amal haja zede. Kusum, ita ma ba amal haja zede. Lanu indak gadiya bita aradi. Zol indu gadiya bita aradi ma bi shil aradi ta zol tani. You must to respect aradi bita zol tani. Lanu indak gadiya bita aradi. Min ma tishil aradi ta zol tani, kalas gadiya bitak wadar ya bilid. Gadiya bitak wadar. Ita ma ba daga kalam gadiya tani. Lanu ita gaid fi mal ta zol tani. Ita gul la Padang igum fi aradi bitak, kef ita gaid fi mal ta zol tani? Al gadin zatu, uman gadin fi Renk, beled ta Padang. Uman gadin fi Melut, Lungara fi Melut, Lungara fi Padang. U sajmanin deri amal awam le junubin. Gal kusum indu kalam ta aradi. Ita ma gad fi aradi bitak. Ita gad fi aradi bita nas. Ita gad lab lungara everywhere, lungara bita din gune, lungara ma bi intaha de. Sajmanin bi lab lungara belel, saba, wen ma fi tariga, lungara. U dol taban zede. De nas bita shunu zede? Lakin asa Equatoria il fi tariga bita, bi negu uman kulu. Bi negu uman kulu, uman bi gum fi Juba de. Mo de Equatoria, bu, Equatoria bad. Yom da uman kan bi gul, nyange, nyange, nyange. Asa uman sib nyange. Shuluk, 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 Shuluk. Kalam de ma bi sibu, fi kalaba Shuluk. Fi fakana Shuluk. Fi ay mal Shuluk. Wale bitau shagal. Talata wale de, they will work together to make sure aradi ta Equatoria Shuluk ma bi nyakam. Talata wale bita Equatoria will make sure aradi bita Equatoria Shuluk ma bi nyakam. Amara da gad fi Juba de kan amalu. Amara da gad kan fi Khartoum kan amalu. Shuluk imshi amal amarat fi aradi bitau. Madina de ma ja sakit, de Equatoria amalu. De Equatoria amalu. Madina de ma gam sakit. De Equatoria amalu. Ma amshi amal aradi bitak. Ita bi sib aradi bitak le Denga Fadang. Ana ma Denga Fadang, ma ana akwan, akwan bita din gum. U lo utum akwan, lo utum kan shal sila gabal kede. Lo utum akwan ya sajmanin, lo utum kan shal sila. Utum kan ma barif inna Fadang kan bi nek banat bitakum? Asa ita ma deri shakal ma Fadang be kalam nek. Zatu Fadang gade nek banat ta Shuluk. Yom utum kan darab sila de, utum darab Fadang, utum katal Tong Wai de. Utum kan ma barif Tong Wai kan gade nek banat ta Shuluk? Utum kan katal, utum katal Tong Wai de. Utum kan ma barif Tong Wai kan gade bi nek, kan gade nek nen banat ta Shuluk? Nuzuwan bitau, ma indu mara min Denga. Nuzuwan bitau de Shuluk kulu. Le katalu? Le katalu ya sajmanin? Le utum katalu? Ma utum katal Tong Wai sakit. Shuluk al mat de mat kasara kulu. Lan asa ana ma bi shakal ma Fadang, lan indana alaga, alaga zuwaj, wa alaga bita shunu, alaga bita kus, wa alaga bita dib, wa alaga bita de. No, get the fuck out of here. You lying to yourself, idiot. Sajmanin sakit. Sajmanin sakit. Al muhim, fi dunia de lo ita ma barif ita gad kalam be shunu, bi tala dinak. Ita ma bi shakal ma Fadang, bad ta katal nas kulu, taji gul la, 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 ana ma bi shakal ma Fadang, lan ana garibin ma Fadang. Bad ma nas mat, nas kulu mat, nas Mujahid, nas munu, nas kwesin kulu mat. U taji amal lena sharmata, Fadang mat u Shuluk mat, u taji sib aradi le Fadang. King zatu ma deri kalam kalam bet bitau fi Juba, fi Malakal. King zatu ma deri kalam, bas gade kuj le Salva Kiir, ay Salva Kiir election bi ji ya akui, ma amal le shek kida ya zol, yala kalas. Adut Kiir, Salva Kiir gal lo ya King, ay nyandi bi ben, ay bit bitai bi ji lek, bi jib shek de. Iyo, u shek al mashi fi yom da, yarja jabu umbare de, bas ma fi haja tani. Ashan Adut Kiir iji bet King da, u jab shek bas bita gurush. Lan King mashi le Salva Kiir yom da, ya zol kabir. Bi nadu Salva Kiir zol kabir, bel umur King kabir. Be rutba King kabir. Salva Kiir bi shilu bara, King ma bi shilu bara. King bi mut be kursi. Manau kursi bita King de akbar min bita rais bita dawla. That's why Nimeiri gad kuj fi Pashoda, gad ma Reth Ayang. That's why Omar Bashir bi kuj fi Pashoda. Lan rutba bita King ma bi shilu bara. Zol bi mut fiu. U rutba bita rais mumkin igeru ay wakit. So asa ashan gurush bas, King biga bi kuj le Salva Kiir, bi nadu Salva Kiir da zol kabir. Badal nadu Salva Kiir da walad bitau, biga bi nadu zol kabir bas ashan kalam gurush bas. Gurush bas, ma fi haja tani. Ila Salva Kiir gal lo ya King, ay ma mushkila, fi gurush tau yala bi ji gariba del, Adut bi jibu. Ila Adut ja umbare jab shek del le King umbare. Ya Adut de, Adut de, Adut de, Adut de, Adut de. U Shuluk bi gul, what's going on? Kef? Shut the fuck up. Ita ma arif, you don't know what's going on. Ma aradi da Shuluk bau bara kalas. Ita gad lab lungara fi Juba de, ita ma gad fi aradi bitak, ma utum bau aradi da bara kalas. Aradi de ma akalu kalas. Aradi de ma amalu be buyut kalas. Aradi de ma dakalu yal ta nas fi madrasa kalas. Aradi de ma amalu hajat kulu ashan tara fi aradi ta zol tani. Lakin Allah jabu asa de, Equatoria fikir kalam tamam. Shuluk da yatrudu fi Juba kulu. Aradi da yashilu bara minum. Ana bau, no, ita ma biu aradi fi Juba hina. Aradi da ma bita biu. It's not for sale. Aradi bita Equatoria da is not for sale. Equatoria is already dealing with Dinka. Equatoria should not deal with two fucking group al jai fi mal tani. Equatoria, badal Shuluk yagif ma Equatoria u igul le Denga: Shil bagar bitakum fi aradi bita Equatoria. Ay zol imshi mal bitau. King yagif ma Equatoria. Lanu deri salam. U igul le Salva Kiir, Salva Kiir, ashan salam iji fi Junub Sudan, lazim bagar bita Denga Bor imshi Bor. Lazim bagar bita Bahr Gazal imshi Bahr Gazal. U Equatoria al jara fi Uganda u jara fi Kenya, kalu uman yarja fi aradi bitau, de yau salam. Ma fi. Biga bas Denga zad be harakat de. Biga bas Denga zad be ijram de, ijram bi nyakam aradi ta zol. U asa Equatoria gal: Aywa, ana bi sib Denga, lakin ana ma bi sib Shuluk. Lan Shuluk indu gadiya bita aradi. Ita ma bi sib aradi bitak u taji amal kalam farig fi aradi bitak. Shukran ya.